Pagi apa? Gamsan. Beko manai? Pan mea ko baik ige nyen uku ah. Ko ban ro. Soa kuat ayu usuk, soa ko dia. Bagar ro. Dong uku amen ro nyen ko. Dong o atau alau ke getah ko cingua kami uku. Ku pernah ku cingua kami. Ko. Kami mono lai ba ku cingua kami, arak kami pao na. Bel o ko kayo, muah lai, arak kelang dawa. Uyo ba ko termiskin di dunia. Ada kilak ke. Terpuruk. Ciba ko salah sangka, cok, ku cingua kemleak ko pada saat o a. Sabar ko. Alau mai ni madeak uku, alau mai o madeak uku. Semua ku dah madeak ko, we. Dia minguan uku. Lah cak ko apa ku cingua ko. Kalau idong ko kayo senang o. Kalau apa pada cok. Buce uku saro, buce tukang ojek, yo ge yang ko yo. Pada saat kemauan? Lah, lah. Kena. Gen ko yo. Lah, ku semak suat dah, saya ngang dem dah, ya. Ade ku gemak ko? Iya, kena gero, uya. Kuat, dia kuat nu yo. Ko mana? Ade ku gemak ko, kayak ku gemak ko. Obat terpuruk, ya. Paling terpuruk, paling termiskin. Sembarangan, ko ade ku gemak ko, amen ko ade gemak ko ade bukti ne. Ko cigai de, uleak nu boga nyekam. Uleak samo o, ko boga alau maling ko, tun nyekam, nyekam, arak nyoa tun mok ba konok. Ko anak nadeak ku ngepatai ko ye. Alau kadau uyo, kulo madeak ro ne ngepatai. Ye barang bukti ne, kulo visum. O, anu kulo do ko ah. Uku lak visum ko, ko mendem uku. Ko biak gerak ne ko biak. Amen ko dau taci, silakan ko dau. Kedau taci ku dau. Perlu taci de. Ngadau, ngadau, we. Ko mau, Wen? Ko dengan ku pio. Oh, binai ko gerak, ko kayo. Uyo ke masak ku kayo, kata ko. Ko kayo, nak ko nyekam, nak de, nak ko kuat, madeak ko, wong mati. Baru aku, ada maling sekam nu. Ko, dah bah. Ko analing, mak tua, wah, terpel ino, ino. Si kapan ku gemak ko? Ko ye u. Gam go, gam go. Iku bak lok ku cingus, lok ku jaluk. Lawan, ha? Ada, ada. Lo. Lawan, ha? Jawab. Ko sembarang ko. Ada punya apa tu ai? Ko ada uyo. Ko mau. Ini kan uyo, uyo, ayo, uyo, jawab. Ini apa ini, Kak? Mangi nyo ko so, ambe ko yo meko gerak nah. Ambe ko gerak. Wih. Mau ko. Mau. Cigai, cigai. Alau kan. Sa ni wak kuda. Kalau ko belek. Baik kalau ko deh. Kalau ko, kapan uku cek cingus kami? Ko coba nak uku cingus kami? Ko kak cingus, walau uku kak dingo ojek, ku no gam madeak uku, ku cek ku tukang ojek. Wah, ko tukang ojek, cak? Memang ku tukang ojek, bang, gua ige, minggu tu, ku cek ko kayo ah. Bel o ko kayo ne. Uyo kayo? Lipe. Tinggal, nah. Ah, biasa ku tu. Pokok malu podok rumah ko ye u. Uleak ke kabu akak biar lo jaga kawan udah aling. Ku ada bukti nak balik. Ade. Balu itu madeak nyo uku dah. Ko ada ku patai? Ku cak kulo timur dia. O, tu bukan manyau uku kutok ko. Dia kulo visum. Kulo visum ya. Uku belas kulo visum. Ko ba galo salah sangka, salah buru-buru sangka selalu ne ko ya. Uku atau kak cak ku cingus ngen ko. Uku cingus ngen tun. Kan liak budak ko model uku semimiak uku ye. Iya ko. Tiap salah aku nye ko. Uku gemak ko coa. Uku sadar uku ah. Sadar ko cakut kelpoi. Uku cakut sadar tuan. Uku sadar ko. Mu omong. Ko biak, ko selalu biak, ala ku temamilo, ala minde. Au, yo keadaan selalu nak aura ku. Ba madeak lu iya nu. Kayo, ko yo de bajau nunggu bel o. Ketok ko mau urusan ku. Lo omong itu tayu. Ko ya. Uku omong, cak ku omong ah. Cigai ku omong-omong, cigai ku lok igai do, cicing ku cigai ku lok igai. Ko bi sadar ko yo tanah, ko bi termiskin nak dunio yo. Sembarangan. Kalung ku gila. Bok mak dua mali. Bos. Enggak tuh. Ko ada keempat ai. Ada. Bok dia. Alau ba. Kalau ko belek, ko belek. Ko cedidi lo ngandung, cedidi lo ngokok kian ko. Ko ade ko gemak kuah. Enggak tadi ko. Tu pernah ku gemak ko. Kagak nu nak siap marah. Ko gimana awet? Ada. Nah, itu liwat udah. Tayu. Terpuruk, terpuruk, termiskin. Kabok ngeko cakap Mesina, kabok ngeko. Ko ba kidek ni ukui koi. Oi, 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 oi. Ko wis kam ya, pel wis kam. Awak orang kabutek dah. Ya. Lalu kan pala ku ni ko kabutek. Oh, kalau dah lalu nyini dah. Cetu bukan uleak dalam dung leo dah. Oi, oi, ina, ina, ina. Ko ba masai no, uku yo seakan-akan uku yo boneka. Temam ini ada masalah dong kuan. Uku bel o bi pernah si meleseng uku kene do. Kene nyo anak dak nok maling nyo. Tu si nyo anu, dak nyo nini ko dak beli ya. Aso ku mimo keadaannya. Lada apa patuan ni. Pembara kuan nyo si. Aku weh.